Egurupu lo anacan nuka Kristo nesi abala ebe emusic nesi bon epedorete ituŋa lo ipu adumun akirasiti na ijulakini naarai ebolianeno kaŋin sawa. Inyeni do ŋikayeok nowoi atemar emesej ŋol eyau ekayeon elolito malotuŋa nowoi, ebukokinete ŋituŋa nowoi. Kanyera ayau erai ibore niajokon, erukokinete ŋituŋa emesej akilotar neni iruaror ituŋa nikatiŋ. Aramak luko Kaabong District kes apotu isalamkis ituŋa luko Turkana kanu atamit ajiunan ainapakini kosodete ailip irioŋeta lumam egoŋakina toma apugan atacenen aramak abois naitosomao kesi da ajalakin lobuogi. Alimokin ŋituŋa luko Kaabong ikwan kapolok ka Kaabong atemar eesikisi ŋituŋa alomutunan kote kitoriamuneta akiyar ene epedoreta aropare ekiseny epite ŋolo eyakaunon. Kunaka ana kuna lote nia NGOs atalojokotau. Beta atalojokotau ailisitia tenkayok kode yitena kayok. Kama chete anara nini yarta kayok nani penini. So ara kayok ŋumalimu ulu apolok ulu enakena agatata maŋatoma. Araman adupa Crazyman ŋesi abala emusic ka aikosi ka abolasinei kesi cut epedorete ayaŋun ainapakin Karamoja. Groups can bring peace when they get in touch with other groups from the other side. Apolokinito natukot na arama ko Karamoja ŋesi abala ebe isirigin lusodit kesi adumun apugan kesi lu konye eponitosi ice. This is the third time we are receiving support. The first time was in Soroti when we had Peace and Love concert. Actually, it was Back to Work. Then we came again to Moroto with Balaam. That was Peace and Love concert. So now this time, this is the third time. Abuni apukan aŋarakin loa and this time arai direct. Ecamunit ŋesi ebe eboŋuni ainapakin Karamoja arai itosomaete ituŋa emusic loicoria ateker. In the history, we all know that it was in the second disarmament, the artist, the music was used, and you know, if you are to remember, peace was there, was attained. So I feel this is the time, I feel this will help so much. I will be Karamoja. Relax Emi Alamu, Lama Kizito, kanuka TV East.